Rimchaksoa Follow Till Target channel-ona ripengrang, da·o na·simang nikna gita man·enga, Follow Till Target channel-ko mo. Indakgimin ripengrang, da·ode an·ching date aro tarikrangko niangna gita man·gen. 17 September 9 month 2025 ripengrang mo. Ian video na·simna ong·enga, Wednesday-na, jekon aganode Budbar salna ong·a ripengrang mo. Unigimin da·ode an·ching skanggipa previous result-rangko nienba ra·angchengna gita man·gen ripengrang mo. An·ching skanggipa previous result-ko FR aro SR-ko nie ra·anggen mo. Da·ode ong·enga iano FR aro iara SR-ni gita nie ra·anggen ripengrang an·chingde mo. First round-o baita number-ko kal·a ripengrang iano 85-ko kal·aha ripengrang mo. Second round-o baita number-ko kal·ataha ripengrang iano 94-ko kal·ata ripengrang mo. Da·ode ripengrang anga na·simangna house aro ia ending line-o mo. Na·simangna maiko on·atachim, na·simang name dakemina nirikbo 6 house, 7 house, 4 ending aro ia 9 ending-o dakemingna on·a ripengrang mo. Da·ode iano anga na·simna ianiko crossing ka·emingna select ka·emingna on·achim ripengrang mo. Iano 94 na·simna select ka·emingna on·aha, 94. Ia 94 na·simana crossing line-o 100% successful ong·ako na·sima nikna gita man·a ripengrang. Uandake anga membership-rangnaba jean ango membership dongachim mo. Bisongnaba anga ia single house to ending maiko on·achim bisongna 4-ko on·aha, da·ode 4 SR-o on·aha aro plus bisongna anga 49-ko on·ata, indiba bisong ulta ka·enba kal·aha, SR-o man·gipade man·toktaijok angni membership-rangde mo. Uandake ripengrang na·sima ia angni game code-oba na·simana 4, 5, 6, 4, 5, 6, baitako on·atachim ripengrang mo. Ian dake on·ata gita nikmanenga, dame anga niatna, na·simang nikna gita man·gen mo. Da·ode anga game code maiko na·simana on·atachim ripengrang mo. Ia game code na·simana on·ata 4, 7, 6-ko on·ata ripengrang mo. Da·ode ia 4 touch ka·taiaha, SR-o ia 94 baksa mo. Indakgimin ripengrang na·simana second round-ode namen success ong·angbeaha, na·simana guti on·atgiparangonio. Apsan dake na·simana jekon da·alo result-rang kal·baachim mo. Ian first round-o 85, second round-o 94 kal·gipako jekon anga calculation ka·e man·ahachim na·simna joljol house aro ending-ko provide ka·anggen ripengrang. Na·simang video-ko bon·ana skip ka·gija sulsul nie ra·angode na·simang rongtalbate ma·sina gita man·gen mo. Da·ode iano ong·e ripengrang house line. House line aro iara ong·enga ending line mo. Da·ode house line-o anga na·simna mai house-ko man·aha ripengrang iano 5 house-ko man·a aro ian 9 house-ko man·aha ne. Ending line-o ian 3 ending aro ian 8 ending-ko man·aha. Da·ode ripengrang na·simangni target baksa idea baksa jekon na·simang mele nikenga na·sima exchange ka·emingna kal·e nina gita man·gen. Aro jekon aganode ian crossing ka·enbani na·simang jekon na·simangni target-o namnikbate nika, ukon na·simang kal·angna gita man·gen mo. Ianoni guti badia important ong·enga na·simang anga select ka·e on·atenga ripengrang. Na·simang name dakenba nirikbo iano 53 important ong·enga aro ian 58-ba important ong·enga ripengrang ne. 58-ba important ong·enga. Aro uni ja·manode 9 house-ni gita 93, 98 ian important guti ong·enga ripengrang mo. Da·ode na·simni target-o mele nikama nikjaengama na·simang name dakenba nigrike kal·bo. Jerangan ia ending line-rarako kal·genchim ong·ode ripengrang na·simangna aganenga 38 dake kal·bo ripengrang ne. Ending line-rarako na·simang kal·genchim ong·ode 38 ne. Ending line-de 38 ma·siakonba mo. Da·ode ripengrang na·simana anga ia jekon an·tangni target-ni gita select ka·e on·achim na·sima iako kal·angna gita man·gen mo. Ian FR SR-o kal·angtaina gita man·gen. Iani gimin na·sima screenshot ka·e ra·bo plus note ka·e ra·bo je dakode na·simana jekon anga select ka·e on·aha na·simang nirikenbani kal·e nina gita man·gen mo, na·simani target baksa idea baksa melegenchim ong·ode. Indiba angni target-ni gita na·sima kal·na ka·enga ong·ode na·sima ia 58 aro 53 namen important guti ong·a ne ripengrang. Iako niani ja·mano an·ching joljol hit gutiko nienba ra·anggen. Da·ode iano ong·enga hit guti ne. Hit gutio na·simana anga on·atenga ripengrang. Mai dake tongsa chika tongsa re·a tongsa re·ja dakenga mo. 57, 23, by mistake, 43, 77, mistake ong·e ripengrang mo. 77, iano on·atenga 83, aro ian 91 mo ripengrang. Da·ode ianoni guti badia important ong·achim na·simang ian F Rlo kal·angtaina, aro ian S Rloba kal·angtaina gita mo. Ianiko anga na·simangna select ka·e on·atgen, na·simang jerangan namnike nikenga na·simang kal·angna gita man·gen mo. Jeran na·simang namnikja·enga na·simang, na·simangni target-ni gitaba na·simang kal·angna gita man·gen ripengrangna. Ianoni important gutide ian 23 namen important ong·e ripengrang. Aro uni ja·manode badia guti pair number genchim ong·ode ian 77de important ong·e ripengrang mo. 77 aro ian 57 namen important-o dongenga ripengrang ne. Nikemina na·simani target-o meli nikenga ong·ode na·sima kal·angbo. Aro na·simana agani iano normal-ni gita 83, 91 aro ian 43 ne. Na·sima iako normal-ni gitaba kal·angna gita man·gen. Indiba na·simani target ba jumangrang, idea-rang baksa maibarang donga ong·ode na·simang kal·angna gita man·aigen uan daken mo. Da·ode an·ching skanggipa game code-ko nirangtaina gita man·gen ripengrang. Na·simang jeran game code-ko nangachim name dakenba nirangbo ian F R aro S Rlo kal·na gita na·simang skanggipa iako screenshot ka·enmingna note-o gatemingna ra·chengbo mo. Hai an·chingde da·ode joljol game code-ko nienba ra·angtaigenok ripengrang ne. 17 date-na an·ching game code-ko nirangenga ian game code ong·gen ne. Ian an·chingni game code ong·taigen ripengrang, na·simang name dakenba nirikbo 3 8 5 ong·e ripengrang ne. Ian game code ong·a 3 8 5 ne. Da·ode na·simangna agane ripengrang, ia game code namen important ong·taingjok ian 17 date-nade mo. Namen important ong·eha. Jekon na·simang normal-ni gita donga ripengrang ia 7, indiba ia 7de normal game code ong·a, indiba important game code-de 3 8 5 important ne. 3 baksa na·simani single man·gipa baksa kal·angbo, 8 baksa na·simangni man·gipa baksa kal·angbo, 5 baksa na·simang jekon man·a, uan baksa na·simang kal·angtaina gita man·gen. Unigimin na·simang iako screenshot ka·e ra·bo plus note-o gate ra·bo ripengrang mo. Iako niani ja·manode an·ching joljol normal gutirangko an·ching da·o nirangna gita man·gen ripengrang. Jerangan WhatsApp contact number-o maikobarang golpoatna ska ba membership-rang join ka·e nina skenchim ong·ode na·sima ia contact number-o na·sima contact ka·emena join ka·na gita man·gen mo 7628836455. Da·ode an·ching joljol normal gutirangko niranggen mo. Da·ode anga skanggipa color change ka·chenggen. Da·ode niangbo normal gutiko. Ian ong·a normal gutio, da·ode normal gutio na·sima ra·baenga 35 mo. 35 da·si na·simna house aro ending-o 53koba on·atjok, aro uni ja·mande ian 55, 74, 74 aro ian 73, 33 aro ian 51 ong·e ripengrang ne. Da·ode na·simana anga iano mai gutiko name dakemna na·simana aganattaigen F R aro ian S Rlo kal·ana gita mo. Ianoni main important gutide ong·e ripengrang na·sima name dakenba nirikbo iano 51 important guti ong·enga aro uni ja·manode 73 important guti ong·e ripengrang. Dakemenade badia guti ong·enga, na·simangna iano 55 important guti ong·e ripengrang ne, 55 ne. Da·ode jekon na·sima normal-o kal·angna gita nanggenchim, 35, 74, 33 na·sima normal-ni gita kal·angna gita man·gen mo. Indiba na·simni target-o maiba badiaba na·simang name nikgipa donggenchim ong·ode na·simang hit-o donenba kal·angna gita man·aigen. Da·ode ripengrang na·simna chu·gimik anga first-oni mo ian house aro ending-koba on·atjok, uni ja·mano na·simna ia hit gutikoba on·atjok. Uni ja·manode na·simna ia game code-koba on·atjok, uni ja·manode normal number gimikkon on·atjok ripengrang mo. Da·ode na·simna chu·ongjok. Iako niani ja·mano ripengrang jerangan ia angni video-ko bon·aona chakchike nisoachim nisogipa sakantikon pilakkon angni gisik ka·tong gimikchi mitelbejok jerangan angni video-ko follow ka·enga ja·rikenga mo. Dakemena sakantian name dake kal·angchimbo sakantinan all the best ripengrang ne.